Indolengua ireti ralámuli nirá. Ya nirúmi ra'íchali sitajápi nirá. Sitajápiko ayénachijo wa'lú benériame ju, sinéweko ojkó 'li wijtéli, rojári 'li kulúsichi, re'pabé kawírili. Siné rawé ojkóko nakósili, má ke nápi sinémika 'ali we'jáwa we'érili, jítela sitajápiko nasimíli, ri'kínili nasípa bakóchi, 'li 'ali natajékami, 'li risími, aní má ke umébali, je'ní ripíma Onorúmi tánima, tamujé onolá 'li eyéla, mapirijá nikúrima ralámuli najátia. Je'ní jónsa, óma apinéwale jajáre, 'li jónsa sitajápiko wijtéli nasípa bakóchi, 'li jaréko a'mí tijínili satebóri, api nirúliko nakó, ojkó re'pabé kawírili ripíli, api ruluwá, 'li kepá. Wéliko nikúrili, bu'kí bayá. Sitajápiko ayénachijo namúti najtéami najáti suinílimi. Jípiko sitajápiko bilé reyáwi ju, ralámuliko riniónchi sa'wémi, 'li ayénachijo bo'áli pintárami ju, api 'ali bo'áli rosákami e'kótisa rayéni jíte, sitánami kayéni, jítela sitajápiko rewé api sitákami ju. Iké ojkóko we owámi ju, alewá owámi ju, jaré naúmi nísa, ra'íchibo ku'íru tánibo, 'li rimúka sitajápiko riwírima boichí api sa'wíwámi ju. Je rijá ju sitajápi niráko, we ka'lá a'lá belu, we iwérami 'li nikúrima, bilé benériami kilí nirá, ke anijá, api bakóchi wijtére, tibúli ralámuli sa'wé.